A fa i go, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media. Tide, 17 dei fu tin mun fu bakaa yali 2024. A bosikopu a e komoto fu gaan lanti fu kondee, a préfet fu hii la Guyane, a kondee fu Dasolan anga l'ARS, den sama di e luku fu dataa anga siki sani. Den e piki kondee taki, a ini den dei ya, kande i si a biifi ya e pasa. San a biifi ya wani taki, wi o taigi i pikinso san, u fusutan san a biifi ya wani taki. A ini den dei fu 16 dei fu tin mun fu bakaa yali go miti 20 dei fu tin mun fu bakaa yali 2024, den e piki wi taki a kalan wataa di wi e koboloiki o kon sawtu pikinso. Saide meke a o kon sawtu? A ini den ten ya so, a wataa e saka. Na di a wataa e saka, u de koosube fu sawtu wataa, na a sawtu wataa sa kon a ini a wataa fu wi, di den e teke gi wi fu wi diingi na a pisi fu Dasolan kondee, anga wantu pisi fu Matoury, bika u sabi taki na liba den e teke a wataa, na a o kon sawtu. Na di a o kon sawtu, na den sama di sabi taki den abi fukufuku siki, be na den e taigi yu taki a wataa fu a kalan, ya mu diingi en, ya mu koboloiki en den dei ya so seefi. Efu i man bai wataa, na i diingi a ini den dei ya so. Ma mi, mi o taigi u taki, alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, a ini den dei ya so, efu u man bai wataa diingi, mi si enke taki a be o moo bun fu te enke a sani ya pasa, den taigi u taki ala sani kon bun baka fu u man koboloiki a kalan wataa fu wi. Gaantangi fu alikiman anga lukuman fu Wi Lutu Media, u pasa wan bun dei go moo faawe.